Pa Mung Sen, forward pan hi na, khut betna tawh muak ziahziah dih ni ei. Halleluiah. Praise the Lord, praise the Lord. Topan thupha piak no. Amen. Halleluiah. I dam kim tek hiam? Tuni note mai-a kong din theihna pen Topa Jesu hang bek hi maw? Ina tuni hi kong pai cianga thupi sa mahmah ing. Ka pian a kipan ci mai ni. Thungetna tawh a kipan pawlpi pen hi mu masa pen hi ing ei. Halleluiah. Thupi mahmah sa ka ve tua maw? In thungetna tawh kipan cih peuhmah pen ken bang tun a mu masa pen hi mawk kei ve. A tawta kiam bel thei lo maw? Thupi hong sa mahmah ing. In kei pen a themkhat intro ka lut kei a leh thu ngen lo leng mi in a heh hong sai. Ci dan khat in na maw? Ina kei ka min pen, ka min pi pen Thang Suan Mung ina, zi nei khin maw, ka zi pen Huai Huai hi maw. In forward thasa ka om ung, tua khit teh, hi covid a ka sih ding cianga, ka sih khit ci mai ni, ken tuma kum lia pen a si khin sa ka hing maw. Tua cianga Topa ina nuntakna hong piak kik cianga ka min pen Topa ina hong laihsak ina Paul Mung Sen. Pasian na, kei thu na ngen ciang na zat ding ka min cina, na min pen Paul Mung Sen hi cina, ken tu hi Pasian thu khawng ka ngen ciang Paul Mung Sen tawh pai ing maw. In online khawng a zong, hi YouTube khawng a zong, Pasian thu ngenna khawng na nei ing, tua khat hong ngen nuam ing. In a masa ina thu ngen ni maw. A siangtho vanglian kong biak ka Topa, ka Pasian Topa, tuni ina nangmah in hong sawl thute ngen ding ka kipat laitakin Topa, kei i deih, kei i ngen nopte hong hisak kei inla, nangmah in ka sungah na Kha Siangtho ina hih nangmah mite sungah hong ngensak ngiat ta in cin Topa, nangmah kiangah hehpihna kong ngen ngiat hi. Topa, nangmah in ka muk a kam hong zang inla, Topa, a za mimal khat ciat i lungtangah Topa nangmah in hong lawng inla, hong telsak ngiat ta in cin hih thu khempeuh Topa, kuamah dang min suang lo ka Topa Jesu khat bek min suang na khut siangtho sungah apin thu kong ngen uh hi ka biak ka Topa ka Pasian aw. Amen. Themkhat, minute 10 val deuh khawng hong ngen ning maw. In sau pian hi cianga kei pen, ka neu lai ina kum 14 ka phak ciang ina Christian te pen, a tamzaw ei Christian te pen kizawngkhal pian sum kinei lo ci ni maw. In khangno lungsim tawh ka nu le pa pen Christian na hi ina ka nu bang Pasian thu lamah hat mahmah hi. Ahi hang kei pen biakinn khawng na pai zel, ka nu i ana lel pian maw, in pai zel ina ni khat ni ciang ina ka lungsim sungah hong piang e. Bang hang Christian, lei le van a bawl Pasian a biapa hi napi ina bang hang kihau lo hiam cih pen ka lungsim sungah nasia takin a hong kilawng ahi cianga bia lasinna pana ciahto ka inn pen tai khat le lang bang khe a kipai a ve, thuklai a ka om laitak ina tua pana pai, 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 pai ina a nungta Pasian a om takpi hiam? Bang hangah a nungta Pasian bia napi ina ei pen kizawng hiam cih pen kum 14 khangno khat i lungsim tawh ken na ngaihsunsun khat ina ka ciah ciang a phi ngah zo lo, 12 hong sat ta. In tua cianga thu ngen ina a nungta Pasian na om takpi leh hong pai in. Tua ahi kei a nong pai kei a leh a nungta Pasian om lo hi cih ngiat a thu singkhawng ngiat a ken ihmu kai ve. I ka ihmut leh nai 2 lian a sat, Topa Jesu hong pai khit, nai ka et lian le nai 2 sat lian ahi ve. In tua cianga ken hih ci dana ihmu ina ka khe lama pen parin po khat om mai ve. Tua pen hong tang e, parin po pen hong tang ina lamdang su lo e, Kawlngam, Tahan khawng a tawk ding mawtaw om in te ci. Tua parin po pen hong tang ina tua pen parin po pen kongkha kong suak e. Eh, lamdang si e ci. Tua pen ka taktak le ka mang dan ahi ve. In tua khit cianga tua parin po pana tua hi i mi chawngte dan maw, i mi chawngte dan tan citak a tang mi khat hong pai ina hih ci hong pai e, hih ci a khut, hih ci hong pai ina a khut a nih a vang ahi ve. Mei a tang mahmah pana hih ci hong pai ina hih a khut pen vang ina kimusuak e. In kan zong lamdang sa lua in hih ka awm tungah hong kah e, hong kah to ina ka awm tungah hong tuan ina hih ci ka et to le kua na hiam ka ci le na up lo pa Topa Jesu hi ing ci. Halleluiah. Topa Jesu pen na up kei zonga hong pai in, hong mu nuam ing ci lecin hong pai takpi hi. Tua cianga i up zo kei, i up zo pengmah kei leh singkhawng ngiat lel vo in hong pai takpi hi. I Pasian pen tuni dong ciang hong it a hong tuni dong ciang hong vil den Pasian hi maw. Tua pan a pek kipan pen ken ka nuntakna kikhel inah, ka nu le pa inah Pasian thu, tua thute ka ngen cianga Lai Siangtho kah in Pasian thu ngen in hong ci ut lo in, tai tai inah kum 20 khit ciang US a tung kai ve. Tua ka tun khit cianga kum 20 cianga zan khat ah sidan kai ve. In minute 5 sung sidan hinah ken tua pen vantung amah tung lian. Kei mai-ah kalate khat na tung kai ve. In kalate khat na tung inah Topa Jesu i a ngen pen, Topa Jesu le a nungzuite pen tutna tawh tu dimdem inah a lai-ah Peter tu inah nuntakna laibu mel tawh lompi khat Peter in tawi ve. In tua pen ka mai-ah pa a tun lian cia Peter kiangah Topa Jesu in a ngen pen Peter hih pa a nuntakna laibu sung a nuntakna a om hiam ci. Tua cia Peter in tua laibu sungah zon citak zong thum vei bang vel tua pa i min na om lo ci cia sei hi. Tua hi ciangah Topa Jesu inah nang na pai nading huatek hi a ci ciang kongkhak kihong inah meikhu le meikuang pen pai ziahziah inah tua sungah pai in a cih lian le tua pa pen kun kheukheu inah tua hell sungah lut zen ahi ve. Mi awng ziahziah tua lian cia kongkhak kikhak. Kei hun hong tun cia ken lau ta lingmang e. In tua ciangah lau lua kei ciangah dena ka kahtohna kongpi pen leitung pana ka kahtohna kong kia ka leh kik leh leitung pen na om nawn lo, ciah thei kik dan ding mun hi nawn lo. Tua ciangah Topa Jesu inah Peter kiang ci leuleu, Peter, Mung Sen min a om hiam na en in ci leuleu. Peter in zon cihtak zong ka min pen zon cihtak zong zon cihtak zong inah nuntakna laibupi pen bei dektak tai ve kei ka muh lian maw. Hici dan themkhat a om cianga Peter in Mung Sen min om ei ci. Tua len cia ka lungsim sung van ngip khempeuh pen hong zang ai ve. Halleluiah. Nuntakna laibu sung ka min kingelh khin tai, no a kingelh ta hiam? Mate. Tua ciangah Topa Jesu tua ciang hong paina ka tapa aw hong ci ve. Tua ciangah Topa Jesu inah hong pai in hong ci. In hici dena a tutna a nung pen hici a ci leh TV pi hong suak e. Yuksin pi dan hong suak inah ka nu ngil sung pan ka suak pana tua a nunung pen ka husan dong om ahi ve. Ka hoihna kha zong om lo. Kei le en ngam lo kai ve Topa Jesu mai-ah maw. Kei hoih kisa mahmah. Biakinn khawng bangah ko a hat pawl kai ve maw, khangno lai-ah. Lasin ta biakinn i activity khempeuh ah ko pa den kai ve ua. Ahi hang Topa Jesu kiang ka dot leh bang hang tuate hih sungah om lo hiam ka ci leh nang tuate a sem ding hong sawl lo hing ci. Tua hi cianga Topa Jesu inah tua a nge hong paipihna tua TV pi pen hici hong hei e. Hong hei inah hici dan suak kai ua ko le kei le Topa Jesu pen hici ding inah hih TV a nungah pen sisan in na tuam mai ve. Halleluiah. Tua hih dena ka mawhna a kipulakna TV pi pen a nungah sisan in na tuam mai. In vantung khat om lai in tua pana a et ciang hih sisan bek mu e. In bangzah ta i mawhna a tam hang Topa Jesu i up leh a sisan in hong tuam khin hi cih pen Topa Jesu in hong lak hi. Tua ahi mana Topa Jesu um a, Topa Jesu sisan um a, a nuntakpih lote pen vantung ngam tung lo ding hi a ci ngam setset kai ve. Tua hi cianga Topa Jesu in tua teng hong lak inah hih tua kong lak thute pen leitung mun khempeuh ah pai-in ngen, na ngen hamtang in hong ci. Ken zong lungtang khauh veve kei cianga Topa aw, ken mun nang in hong sawlte biakinn ah khawngah ngen ing, mi khempeuh hong simmawh in hong um lo hi ka ci leh Topa Jesu in kam khat bek tawh hong dawng, hong up loh hang phamawh lo hi. Dena na mai-ah pa paina pai ding hi ci ziau ei ve. Ei thu um mite pen i ngen ding i tavuan, a up le um lo ding pen Pasian ti a Kha in a na sem ding hi lel maw. Ei ngupkhiatna thu pen i ngen ding i tavuan. Ei hanga mi piangthak ci khawng om lo. Kha Siangtho in na sem kei leh ei hanga mi piangthak bek suai lo. Cih pen Topa Jesu in hong lak hi. Tua ciangah ka ta hong pai in ci leuleu inah vantung ngam hici a ci ciang vantung ngam pi pen kongkhak pi pen kihong ziahziah leuleu. In ken zong tai pah e. Nop lua hi ciang i et bekah zong nop mahmah e ve vantung ngam pen maw. Tun ken zong pai nuam lai kai ve. Pai khuan nei zen leng, nei leng maw. Tun mahmah zong pai nuam kai ve. Tua ciang Topa Jesu in ka khut hong len inah na pai hun nai lo hi. Tuni a na muh thu khempeuh pen na ngen kul hi ci. Topa hong ut nawn keng, leitung pai nuam nawn keng. Na vantung gamah hehpihna tawh hong paisak in ci. Ngah lo hi. Na hun tung nai lo hi. Ci mawk ai ve. In tua ciangah ken zong phamawh, kinial thei lo hi ciangah Topa hi mawk hi ciangah. In hong pai in ci, hong paisak leuleu inah, hici a khut hici hong, a nuai hong ci leuleu ai. Ka et leh kei pen ka zi ngei ah ihmu inah, ka zi inah hici hong lawnglawng e. Tua ciangah Topa Jesu kiang bangtat kei a ci, nang si khin ta ci. In tua ciangah hici ka et leh, tu laitak ah en i kikhawi, i kithawi ciang kihoih mahmah mate. In vantung pan a i a siukte i pumpi na hoih het lo hi ei maw. Kihhuai peuhmah hi ei. In a siangtho mahmah na mun ah hi mawk i ciang maw. Ei pen i siangtho mahmah pen vantung pan pen i pumpi pen na siangtho lo inah kihhuai mahmah. Lut nop nading mun hi nawn lo, ciahkik nop nading mun mahmah hi nawn lo, ei vantung pan i et ciang. Ken zong ci pah, Topa Jesu ciahkik nuam nawn keng ci leuleu. Topa Jesu in ngah lo hi, tuni na muhte khempeuh leitung mun khempeuh ngen ding, tua pen nang i tavuan hi hong ci. Tua ke nial thei nawn lo kei ciangah Topa hehpihna tawh ciah nuam nawn keng ci leuleu, ngah lo hi. Tua ciangah ta ciah kul hi ci hong sawn vat e, ka awm pan. Tua ciang ka zi inah, ka u, ka u, ka u, hong ci inah. Bangtat kei a ci, huh na san lo zong, minute 5 sat ta hi, minute 5 hit khin ta hi hong ci. Amah bang palik, 911 khawng a call kei ta hi ve. In tua ciangah ken tua thu pen Topa Jesu inah hong ngen sak inah ngen lo kei ve. Kum khat sung maw, ka lungtang khauh veve hi ciangah. Bang hang hiam ci leh, hih Pasian thudik, thuman taktak i ngen ciang mite in hong mudah mahmah e maw. Ken tua pen khansa den kei ciang ngen nuam lo. Inah kum khat lian a cin ciangah Covid tawh nai. Covid hun tawh kituak lian maw. Covid hun tawh kituak lian inah Covid pen kha nih khit ciangah zato pai, zato ka pai leh siawan nu inah bang hong ci hiam ci leh, nang ni 10 le ni 4 bek nungta ding hong ci. Ni 10 le ni 4 ciangah nang siamtang ding, na nuntak nading lampi om lo hong ci mawk ai ve. In ei hih lamah, hih ngamah siawante pen piatta mahmah hi ciang, ei pen i lung kiasa zato a kipai tua i zak semsem ciang bel kia semsem e maw. In, tua ciangah ken zong cih nading thei lo. In ciah in ah ka zi bang pen, kei pen inn tungah om in ah, ka zi pen inn nuai in ah, inn tungah hong kah ngam nawn lo e. Ken si ding ci, Sia Wan Nu in kei i theih sangah a detail a na ngen zaw lai dan ai ve. In, datman na lak in ah, ka datman sungah ka tuap a cih vanglak om nawn lo dan ai ve. Mihing pen tuap a om kei leh hu kisang thei lo ai ve maw. Tuap nei nawn lo dan kei ve. In, na pasal pen siamtang ding hi, kinging khol in, na ci kei dan hi tuak ai ve. In, kei pen tuate bel, te sikah Sia Wan Nu in hong ngen sam lo in ah, ni 14 khit, ni 14 ma si ding. In, ni 14 khit na nuntak zenzen a leh miracle hi, hong ci. Tua a kiciah kheukheu in ah. Ken bang inn tungah, Pasian a cih peuhmah i lungsim sungah om nawn lo. Bang hang hiam ci leh, i cinat tungah thu i ngetnget pen, Topa in hong dong mahmah lo ai maw tua hun ciang. Pasian in thu hong hilh nop ciang pen hong dong pakpak lo hi ei. Tua ciang i lungkiat het lo ding maw. Um tiuteu, muang tiuteu ding kisam veve hi ei maw. In, tua ciangah thu ka nget ka hang Topa in hong dong lo. Dam ding ka nget hang na semsem, na semsem in ah. Sia Wan Nu i a cih ni 14 a cin taktak ciang, ka veilam khepi pan hong vot to, vot to hi a hong khawl in ah. Tua a vot maksaksak na pen ka pumpi tang thei nawn lo ai ve. Ka veilam hong vot leuleu in ah hi a khawl, ka khe hong khawl in ah. Ke ciang hi ci, ka tang le hi pen tang thei lai ai ve. Tua lian ciang bang hong piang hiam ci leh, mi a ting a tana tua hi US seng ma mi minthangte show khawng et ciang, tua dana pawi na bawl ziahziah uh e. Ka lupna ngei ah, kei pen lupna tawh hi ci kiu kei, amah pen music na set tawh ngei ah, na hong in ah, ka zi sam in ah, hite na mu hia ka zi le mu lo ci. Amah pen lau in na tuaksuk kik pah. In, tua ciangah a makaipipa hong om e, hong pai in ka ci leh, bang hangah kei si ding hi ta, no hih khawngah music ngaihtakin ah hong in ah bang hang pawi na bawl dihdih na hi uam ka ci leh, nang pen Topa Jesu i thu hong sawlte mang lo, ngen lo na hi ciangah nang hangin ah vantung a tung ding mi tampi pen tung lo ding ahih manin ah, ko nang tuni sit a ding na hi ciangah pawi kham ung ci zen ahi. Satan pen en Topa Jesu thu i ngen kei le maw, amau pawi na khamkham le lu hi e. Tua hi ciang i ngen ding hi e, i pianthakna le ngupkhiatna thu ngen ding. Mi in bangbang hong ci zong ngen ding. Tua pen ken mukhia zen kai ve. In, lungtang a khauh mahmah pa pen tua na tui kai ve maw. Pasian thu ngen ngam lo a om om pa pen. In, tua cianga, ka lungsim sungah bang om hiam cileh, i itna Pasian kiangah mawh. Ka mawhna kisik kik leng hong maisak ding hi ci pen ka lungsim sungah hong pai ahi ve. Halleluiah. Satan te pawi na kham kei zinzin leh ken si, tua ni a si suak ding hi ta kai ve. Kisik kik man nawn lo ding ka zinzin kai ve. In Pasian in na hong sem veve na, tua Satan mite hong na tungpuan in na hong sem ciang ken kisik kik omna lungsim na nei kha kai ve maw. In tua cianga bang le bang le Topa kiangah mawh ing, khial ing, nuntakna hong pia kik in, na na sem ding cia thum ding ci thu ka nget leh, thu nget sawm. Ahi hang, dena kong ngen ma ka pumpi sikin ta, ka khut lian bek tang thang i lai maw. Khupdin a thu ngen ding ka lungsim tuai ve. In, bang cia khupdin ka hiam thei lo. Ka padin pau mai a khupdin lian luan ka ve. Khua ka phawk ciang maw. In, tua ciang, ei, ci ken zong lamdang sa e. A tang thei lo pa khupdin ci peuhmah pen. Oh, hi bel Pasian na semna hi ci ken tua pan a phawk pah. Dena Satan tua pawi a khamte pen, eh, lau ci tak a lau na mau tau i mang tau e. Pasian kha hong pai le maw, ei Satan ten pen hong nek zawh ding hi peuhmah lo. In, inn khawng a dawi khawng om le bel, Jesu i um takpi hiam ci pen mekhun thukhuai mahmah maw. Om thei lo hi ve. In, Jesu i um takpi le inn khawng a dawi khawng hong teng thei lo hi ve. Halleluiah. In, ken bel themkhat piat ta mahmah kai maw, in, na ngaihsiam mahmah ko ling sia san tun bel, taisa in khun lun cina, ken bel taisa in piuhpin hi hiau hi ve maw. In, tua cianga khup ka din cia amau pen lau luai na tai mang ina, mu zong mu kha nawn lo. In, tua cianga khup din ina Topa, nong sawlte ngen kik ning hing, pai kik ning hing, ka nuntakna khat vei hong khan lai in ka cih ciang ina, vantung pan ina a tang mahmah, vantung kongpi pen kihang ina a tang mahmah mei hi i mi thite dan hong pai ina ka talki hong khai ve. Sat ci dang sa ka ci tung khempeuh a sa. In, a vek a ka natna khempeuh pen mang mawk ai ve tua a sat kit te maw. Halleluiah. In, tua hi cia tuni kong ngen tua pen Jesu Khrist i um le na khempeuh Jesu sungah om hi. Natna khempeuh hong damsak hi. Nuntakna om hi, hauhna om hi, lawhcinna om hi, picinna om hi. Jesu pen um a i muan tiuteu le maw, na khempeuh kicing hi ci pen note mai a tuni keima i nuntakna tawh teti hong pang hi. Tua i mana Jesu pen i up tiuteu ding, i muan tiuteu ding. In, Jesu, Jesu kici zel kei cia ka lawm Kawlte buta bata tena. Hei kong, min piopio ne le Jesu ka min pia ma ula. Takhin le ba le theh lai ung. A tata pen Topa Jesu i cih den ding, amau ding pen yai lo dan ai ve Kawlte a ding maw. In tua khat hong ngen pang in. Inah, tua ciangah, kan ta na tua huh dit zawh lo na pan a suak ta kai ve. Tua lian pan inah, si nawn lo ning hing ci pen phawk lian. Ka zi pen sam, thu ngen ni, Topa nuntakna hong pia khin hi. Cinah, ka zi tua thu ngen, tua khit ciang ken, ka tha bei luai ciang, kal nih khit ciang a tho zo pan e, lupna pan a maw. Ka thawh zawh bel len ciang Lai Siangtho zam inn khempeuh a pai ding thu, Pasian thu ngen ding ka ci leh, Kha Siangtho hong hopih len, pai nai ken. Hi mawk e ve. Pai nai ken, nang a ding mi khat hong tung ding hi, tua pa inah nang thu hong ngetsak ding a, Kha Siangtho na ngah ding hi. Ci hi. Tua hi ciang Topa na khong i sep nop teh, Kha Siangtho mah i kan ding kisam hun lam pen ken tua ciangah phawk leuleu. Ni dang bel pheng sep e maw. Lai Siangtho khong sim mel lo, thu khong ngen mel lo, i ut ciang pai yo. Teti khong pang yo, teti pan a kihon leh mai a pai yo, ding yo inah. Tuate nuntakna na lei lo hun lam pen, tua ciangah phawk leuleu e maw. In Pasian in pen ka nuntakna khat khit khat step by step a hong hilh to e. Kei pen lungtang khauh mahmah kei ciangah. In, tua hi ciangah, tua ciangah ken, tua ngak inah, kum khat khit ciangah, ka inn tektek a hong tung ai ve tua sia pen maw. In tua panah, Topa i hong piak kha pen ngai inah. Tua panah ken, ka hih zawh zah, online khong, hih tun, khual ka zin kawmkawm a, hih Pasian thute a ngen hing maw. Tua hi ciang inah, vantung ngam i tun theihna dingah, Topa Jesuh sisan kisam hi. Leitung i nuntakna dingah zong Topa Jesuh sisan mah kisam veve hi. Leitungah i lawhcin nading, i hauh nading, i zawn nading, i na khempeuh ah, i zawn nading bang ci ka zia, i zawn nading pa lo hi ei. Na khempeuh ah Topa Jesuh nei a, Kha Siangtho i sap leh maw, bangmah lungkham om nawn lo. Tua hi ciangah, kei bang ka nuntakna pen Pasian pen muang tiuteu, 1999 panah Pasian pen muang tiuteu ka hi ciangah, lungkham ben nei khol lo ka hi ve. Topa Jesuh i muang a Kha Siangtho i sungah hong ten taktak ciang lungkhamna om nawn lo hi. Tua hi ciang inah tuni, tumi u le naute, Topa Jesuh i nei takpi hiam? I nuntakna, nidang kei dan a pheng pai i hi hiam maw, Kha Siangtho lo tawh? Tua hi ciang i nuntakna Kha Siangtho sam ni inah, na khempeuh i bawlna, i sepna Kha Siangtho tawh paikhawm ni. Bang hang hiam cih leh Topa Jesuh vantungah a kahto ma limlim a zong, ka Pa kiang pan Kha Siangtho kong ngetsak ding a, ci ahi ve. Kha Siangtho na ngah khitteh ka na na sem un, ci pan ahi ve maw Topa Jesuh in. Tua hi ciangah Pasian na i sep nop leh Kha Siangtho kisam hi. Tua hi ciangah, Kha Siangtho nei lopi a, kei dan a kuamah na vak kei un, ci pen hong an thawn nuam ing maw. Tua hi ciangah Kha Siangtho nei lopi a i vak leh i nusiat i zi i tate zong na buai zel uh e maw. Tua hi ciang inah Kha Siangtho tawh mah pai inah Topa Jesuh pen ngumpa hi ci-a i tangko theih ngiat nading piangthak khat ahi nak leh i naseppihte kiangah i ngen ding kisam hi maw. Ken ka dam khit ciang inah kei upmawh pen a mun khempeuh, leitung mun khempeuh Topa in hong puakpah ding sa ka hi ve. Puakpah het lo hi ei. Walmart ah na hong semsak ahi ve. Eh, dih, dih. Ken Pasian thu ngen dingah kiging mahmah na ci. Walmart ah na sem ci dih, dih ci. Walmart ah Pasian in bang hang hong puak hiam ci leh, Walmart ah mi khempeuh Pasian thu ngen kha zen ka hi ve. Halleluiah. Muslimte ngen ziahziah lel. HR te kiang ngen ding, ngen o, hih Pasian thu kong ngen hangah ka piu hangah phamawh lo hi. Ngen kha leng ka lungdam hi. Hi ziau leng kei ngen suk hi ziau lel. Ci dan maw. In tua hi ciangah i nasepna Pasian na kisem thei hi. Tua hi ciangah tun US bang a diakdiakah thum lo mi tampi om hi, i seppihte maw. Tuate pen ei i nuntakna tawh, hi kei leh ei i muk le kam tawh Pasian thu i ngen ding kisam mahmah hi. Tua hi ciang inah tun ken ka hanciam mahmah pen ka nuntakna hong muh limlim a, aw, Khristiante nuntakna pen hih ci dan hi ei ci-a mite in Pasian a muh zawh nading pen ken Topa kiangah a ngennget ka hi ve. Na Kha in hong hilh in, nuntak zia ding hong hilh in, ci-a ken thu a ngenngen hing. Tua a ding zong no in zong thu a ngetpih un. Ken kei ka uk pen hih thu pen mun khempeuh a ngen ding hi na maw. Tua ding mahmah zong thu ngetsak un cinah Jesuh min tawh hong zawn ing. Inah tuni hih thute khempeuh pen kei i nuntakna Topa in hong sawl nget ahi maninah, tuni note mai-ah cingtak lopi inah hong ngen hi ing. Nuntakna hong piak kik zong Topa inah hih thute ngen ding mah inah hong pia ahi manin ka nuntak lai sung teng hun ka ngah sial inah hih thu pen ngen ding ka hi maninah thungetna tawh kipiak, kiphawk cian hi cinah Jesuh min tawh hong zawn ing ei, lungdam.